Southern California is drying out from the strongest storm of the season. 7 inches of rain fell in some places, unleashing dangerous debris flows. USA lomi ching lakhi athuki kiuto Los Angeles, Hollywood City ching aba kikam monü sümünyinki magyak tüsho kiuto thiyam ahihkhüh sümünyinabahto takabahto. Tüsho kheakü müdoklo de Los Angeles, Hollywood City ching aba tsüngbong amütsünü kheaküshe asümünyim dünjibah la. Atrebe thsüde tsüng apung arüchoh, hojunangde kiuto magyak tüsho thiyam ahihkhüh lang sümünyinchoh. USA lomi ching asümünyim atrebe dünjikhi ju a tsüng arükhinü yung tütüshe apung amütsü tornado de thachoh, chimi hen apung amütsü bebah arükhi hodenü thiyam ahihkhüh lang sümünyinchoh. Tüsho tsüng khide müküpde arükhi hodenü tümümenki ahihkhüh dünjichoh, labong yam sümünyinchoh, lulongbe limrobo ahihkhüh lang sümünyinde kheakü USA lomi ching aba royak ato dünjibah la. Social media buching ahihkhüh sodo kikam USA lomi Los Angeles magyak dakchoki tüsho kiuto dakchoki khürünü takala de suspicious chingnü mihtsürü khülang mahne ramdo. Tütüshe hoju mihtsürünü adak ki shiyong Thrünpuh mulong müsühkhi dünjikhi a. Tüsho alimro khülang ching mo ju a mihtsürünü takala beshe thakoka müla. Talashe kheakü USA lomi ching tsüng apung amütsü arükhi ha mihtsürünü arüshihchoh de thaba mokok. Ha ju a Thrünpuh mulong müsühkhi thiuronü dünjichoh. Tümütüsho Los Angeles kiuto ching aba Hollywood Award Program lachoki Thrünpuh mulong müsühkhi tüsho Thrünpuh ayihkhi arünü rhimodo. Tüsho ju lang yungde USA lomi ching Satanic Temple de amükhung yam thsübah le arümre kingaünkhi ahihkhüh arünü rhimodo lakheah. Hoju ayannü Thrünpuh mulong müsühkhi ju dünjichoh de isanü anikhichoh. Clear of homes, but there was plenty of damage. Cars partially buried in mud, a firefighter swept by a torrent of water into the Pacific Ocean. The roof of a supermarket caving in. Remarkably, with all of this, I was like, "Oh my God." Like, I was scared out of my mind. It was insane. Back in Malibu, as a crane hoisted that SUV back onto dry land, Captain Eric Scott stressing, even though the rain stopped, the landslide risk remains. How much longer before that landslide risk ends? Usually 48 hours is our main concern after the rain stop. But again, this is still rather tumultuous. There's a lot of burned, scarred footprints throughout Los Angeles, and we know there's more rain to come. That's what happened 2 decades ago, 60 miles north of Malibu. A major mudslide wiped out 36 homes in the town of La Conchita. Los Angeles kiuto ching lakhi rescue teambonü thakhi ayannü tsüngbong amütsü arükhi hode tüsho tümümenki dünjikhi hodenü thiyam sarmükheak kide sümünyindo. Tüsho mihtsürü ashekhi ju a mütha kuhi lade mihtsürü shekhi müdünji. Talashe thiyam sarmükheak kide sümünyindo de thachoh. About a dozen homes damaged in the tornado's wake. All of a sudden, it's like the sky opened up. The rain just gushed down. You could hear the wind pick up. The coach started shaking. And I looked to my right and something flew by. It was huge and white, realizing that it was the porch awning. I wasn't expecting to see the roof off, the awnings, you know, broken and missing. And it was just crazy. I don't have home insurance for anything, just because I couldn't afford it. Video clip ching kheahang, khihni shido harok tsüng arübah thsüde season yung. Tütüshe kheakü USA lomi ching unseason kim ching aba tsüng arükhinü arü lomi kuruk sümünyimchoh. Tüsho royak kuruk ngüchoh. Isanü video ching ngüla. Kheahang, mükheak tüsho thiyam lulongbe limro ahihkhüh lang thsümünimchoh, tüsho mihtsürübo royak ngüchoh. Ju lang yung, lapung yam thsümünimabah kinü mihtsürü ahihkhüh lapung yam mülakhi kamchoh. Tsüng atrebe thsüde arükhi hodenü, tümün münki, kenü thsümünimkhi kheaküa USA lomi ching dünjichoh. Los Angeles, Hollywood City ching monü takabah de lachoki kim ching tsüng arüshang de thade lakheah. Tsüng arüsho moju amütbah, mihtsürü kheak arung ngübah de thade lakheah. Tüshe atrebe thsüde kheaküshe tsüng arükhinü kiuto thsümünimchoh, tüsho mihtsürü royakhi ato thsümütsü ngüchoh. Alimro khülang ching moju a mihtsürü sühmühnü kiochihpü thsüde, tüsho mihtsürü sühmühnü yimütpü thsüde khülang lakheah. Tütüshe küyimki tsüng apung amütsü arübanü, ha ju a mihtsürü sühmühnü müyüp lokok, Thrünpuh borü bokachoki kheaküa USA lomi ching adungto thsüde Los Angeles, Hollywood City ching aba dünjichoh. Live video camera footage ching harok capture thsübah la, nature angry, tsüng apung bokachoki ju kurok dünjia lanü, arang thsüküh kim yikhibah rokhoh kheah lonü. Whoa. Where's Viv? Where's Viv? Where? Good, good. Oh my God. Jake, are you okay?